Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Эмъяськонниосын ужась терапевтъёслы шӧдскымон юрттэт. Соослы чаклам 23 легковой автомашинаос шутэтскон нуналъёсы кошкизы шаерысь ёросъёсы но каръёсы. 27 эмчиос но 18 фельдшеръёс вуизы туэ ёросъёсысь больницаосы «Земский доктор» программая. Тырмыт-а со? Борис Петров вералоз Кияса больницаысь югдур сярысь. Гужем поглянъёсты толлы чакламъёсыныз воштыны куро ГИБДД-ын. Ӵуказе нуналысен ини шаерамы шӧдскымон кезьытскоз, иворто синоптикъёс. Быдӟым ож фронтысь вуэм сюрс пала гожтэтъёсты выльдӥзы йӧскалык лыдӟиськонниын. Таин библиотека ньыль ар вырэ ини. Азьланьтэмын луоз-а уж, Лена Слесарева тодэ. Ковидлы эскеронъёсты лэсьтыны пумит кариськон учыр пусъемын луиз ке, кыл кутытозы эмъяськонниослэсь валтӥсь врачъёссэс. Со сярысь ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерство аслаз нимлыко бамаз. Но соку ик пусйыны кулэ, вераськон мынэ внебольничной пневмонилэн но ОРВИлэн тодметъёсызлы кельшись висись адямиос, 65 ареслэсь ятыр муртъёс, хронической черъёсын улӥсьёсмы сярысь. Таос борды ватсасько на коронавирусэн черламъёсын ужась эмчиос. Та адямиослы ковидлы эскеронъёсты лэсьтыны пумит кариськон учыр пусъемын луиз ке, кыл кутытозы валтӥсь врачъёсты. Эмъяськонниосын ужась терапевтъёслы шӧдскымон юрттэт. Соослы чаклам 23 легковой автомашинаос шутэтскон нуналъёсы кошкизы шаерысь ёросъёсы но каръёсы. Куд-огаз быдэн кыкен. Малы, вералоз Елена Плотникова. Владимир Бабинцев Глазкарысь ӝоген юрттэт сётон службаын водитель луыса ужа. Автомашинаос уг тырмо, висисьёс тросэн вазисько, соин выль техника уз люкеты, бадӟым юрттэт луоз. Машина ӟеч, машина ӟеч, туж ӟеч машина. Милям та город Глазовын яралоз врачъёсты нуллыны, врачъёс вызовъёс трос, врачъёс пыдын ветло. Пыдын ветлыса соослы машина сётӥзы, табере ветло ини соос выль машинаен. Автомашинаосты басьтыны куронэн элькун кивалтэтэ ёрос эмъяськонниосысь валтӥсь врачъёс вазиськизы. Та техникалы луыса участокъёсысь терапевтъёс висисьёс доры ӝоггес вуозы. Капчигес луоз ёросъёсысь эмчиослы, соос черламъёс доры вуытозь дасо иськемъёсты ортчо. Тросгес улӥсьёсын ёросъёс, со Глазов, Сарапул, Ува, Можга но Воткинск, быдэн кык автомашинаен басьтӥзы. Они не предназначены для эвакуации пациентов. Главная их задача — это своевременно осуществить медицинское наблюдение за пациентами, которые находятся в зоне ответственности участковой службы, своевременно взять анализы и привезти их для того, чтобы уже пациент получил своевременно ответ на тот анализ, который он сдал, и врач своевременно сориентировался в дальнейшей тактике лечения. Вераны кулэ, эмъяськонниосысь автопарк туэ шӧдскымон выльдӥськиз. Легковой автомашинаосын ӵош больницаосы ӝоген юрттэт сётӥсь 43 автомашинаос но вуизы. Договор на 40 машин. Сегодня мы вручили ключи от 23 автомобилей. Ещё 17 автомобилей будут вручены главным врачам и уедут в районы до 1 ноября. Сумма сделки составила почти 23 миллиона рублей. Это лизинг на 3 года. Но машины мы получим, все машины уже сейчас. Вераны кулэ, эмъяськонниосысь автопарк туэ шӧдскымон выльдӥськиз. Легковой автомобильёсын ӵош больницаосы ӝоген юрттэт сётӥсь 43 автомашинаос но вуизы. 27-ез соос пӧлысь ёросъёсы кошкизы. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». 27 эмчиос но 18 фельдшеръёс вуизы туэ ёросъёсысь больницаосы «Земский доктор» программая. Чапак солы луыса Кияса поликлиникаын та вакыт бадӟым шугъяськонъёссы ӧвӧл, уг тырмо кык ӧнерчиоссы гинэ. Борис Петров тодматоз Елена Даниловаен, егит ӧнерчи рентгенолог луыса ужа. Снимок висись адямилэн, солэн двусторонняя пневмония. Табере адӟыто тӥледлы тазалыко адямилэсь лёгкиез снимоксэ. Тани та снимокын нокыӵе но воспалениез, нокыӵе но инфильтрациез ӧвӧл. Бур палаз но, паллян палаз но, ваньмыз чылкыт. Таиз ӧжытгес, соиз тӧдьыгес вал. Тӥни со тӧдьы интыосыз, со инфильтрация, тӥни со воспаление. Елена Данилова доры берло толэзьёссэ трос висисьёс вуо. Ӧжыт ӧвӧл пневмониен, ковидэн черламъёс. Кияса ёрос эмъяськонниын югдур мукет больницаослэсь пӧртэм ӧвӧл. Укмысозь но, дасозь но, дас одӥгозь но татын. Ӵукнаысен, 7 часысен но татын. Ну, пока сыӵе эпидемическая ситуация сыӵе, уж трос луиз, соин ик ужаськом. Мон огнам сыӵе ӧвӧл, милям татын врачъёс мыно, пуко, приём мыно, куд-ог тямыс часозь ик мынэ, медсестраос мыно, озьы ик пуко. Эмъяськонние вуэмъёсты люкиськом, шуэ Елена Данилова. Висисьёсты кык терапевтъёс эскеро. Нуналлы быдэ котькудӥз пыр быдэн 30 адями потэ. Поликлиникаын эмчиос тырмыт. Буш ставкаос терапевтъёсын но, педиатръёсын но ӧвӧл, юрттӥз «Земский доктор» программа. Всего на период действия программы принято в наше учреждение 17 врачей. В настоящее время семь работают. Часть докторов после окончания срока действия контракта были уволены по собственному желанию, часть находится в отпуске по уходу за детьми. Елена Данилова но кузпалыныз ӵош, со анестезиолог, Кияса ёрос эмъяськонние куинь ар талэсь азьло «Земский доктор» программая вуизы. Кошкыны уг малпало, корка лэсьто. Кинлы ке ужаны кулэ ук, ужаськом. Монэ брат элезиз. Брат элен потэ вал врач луэмез. Поступить со ӧз быгаты, али со мукет удысын ужа. А мон школаез быдтыса, поступить ти. Озьы ик мынӥ. Озьы ик табере кельше, табере уг но жаляськы. Туэ «Земский доктор» но «Земский фельдшер» программаосъя 45 ставкаосты ворсаны быгатӥзы. Это крайне важно с учётом того, что у нас дефицит и врачей, и среднего, и младшего медицинского персонала вообще в системе здравоохранения республики. Мы его постепенно решаем. Все участники программы «Земский доктор» и «Земский фельдшер», которые пришли в районы, получили соответствующие выплаты, соответственно, полтора миллиона и 750 тысяч рублей. Нош Кияса ёрос эмъяськонние но оско, программа азьланьтӥськоз но, татчы эшшо егит ӧнерчиос вуозы. Татын та вакытэ туж возьмало хирургез но неврологез. Борис Петров, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Воштӥськонъёс пенсие басьтӥсьёс понна. Табере бансэс воштэм арлыдоос пенсие басьтон нуналзэс но асьсэос юнматыны быгато. Азьвыл та ужен выре вал ачиз банк, солы луыса уксё басьтон нунал толэзь кутсконысь берпуметӥ нуналъёсаз но выжылӥз. Но табере сётэ, коньдон вуонэз банкын ужасьёс арлыдоосын кенешыса тупатоно луозы. Сарапулысь педагогикая колледжын студентъёс понна мастерскойёс усьтӥськизы. Кабинетъёсты тупатон но тӥрлыкен тырмытон понна ӝыны ар пала кулэ луиз. Татын огдыре кӧня ке висъетъёс тупатӥзы. Соос чакламын вуоно визьнодасьёс, покчи классъёсты дышетӥсьёс, технологияя но физкультурая педагогъёс понна. Мастерскойёс «Егит профессионал» Россиысь программалэн куронъёсызлы тупало. Озьы бере, демонстрационной экзаменъёс сётонъя центръёс луозы. Общая сумма гранта 13 миллионов тысяч рублей. Из них 11 миллионов рублей нам предоставила наша Российская Федерация. Более полутора миллионов рублей нам выделила республика, Республика Удмуртия. И около 500 тысяч рублей мы выделили своих средств для оснащения наших мастерских. Нош толсурозь та выллем мастерскойёслэн лыдзы эшшо 20-лы йылоз. Соос шаерысь ньыль техникумъёсын но колледжъёсын усьтӥськозы кулэ. Туннэ Удмуртиын йырез усыкмытӥсь суретъёслы пумит акция ужзэ мытӥз. «Сообщи, где торгуют смертью» нимын со арлы быдэ Россилэн котькуд улосъёсаз ортче. Ужрадлэн пайдаез шӧдскымон: наркотик лэсьтӥсьёс, сое вузасьёс сярысь улӥсьёс но иворто, полицилы юртто волонтёръёс но. Указан сайт, через социальные группы можно найти название. Нош бордаз эшшо одӥг шифр пушкы ватэм ивор, со ини наркотикъёс вузам понна уждунэн герӟаськемын. Таӵе ивортонъёсты лыдӟыны быгатозы валась адямиос гинэ, нош соос егитъёс пӧлын ӧжыт ӧвӧл. Соин ик полициен ӵош волонтёръёс та выллем гожтэмъёсты шараяны тыршо. Толэзь пуспын гинэ 70 пала ватэм ивортонъёс шедьтэмын. Полициын юрттэт возьмало улӥсьёслэсь но. Йырез усыкмытӥсь суретъёсын герӟаськем иворды вань ке, жингыртоно экранъёс вылын сётэм телефон номеръёсъя. Туэ Удмуртиысь суд приставъёс 400-лэсь ятыр уголовной ужъёс ӝутӥзы. Ваньмыз соос герӟаськемын алимент тырисьтэм муртъёсын. Пичи Пурга ёросын 180-лэсь ятыр, со пӧлысь тросэз катэз уг быдэсъяло. Туэ 12 уголовной ужъёс ӝутэмын, нош кык мурт пытсэт сьӧры келямын. Кык кышномурт пуке, пиосмуртъёс но вань. Соослэн алиментной обязательствооссы кыле, соос ужало, соосты трудоустраивать быгато ке, и отысен милям тоже удерживают алимент, трос под опекой нылпиос али. Привлекать карыны уг лу, карантин дыръя ӧз лу милям привлекать карыны за неуплату алиментов. Суд но сое уг учко, со периодъёссэс куштыло, пегало тросэз. Быдӟым ож фронтъёсысь вуэм 1000 пала гожтэтъёсты выльдӥзы йӧскалык лыдӟиськонниын. Та ужен библиотека ньыль ар выре ини. Туэ вазиськисьёслы юрттыны быгатӥзы грант сётыны. Уго гожтэтъёсты выльдон уж дунтэм ӧвӧл, нош татын сое дунтэк быдэсто. Кыӵе мон мӧзмисько, тон шат уд мӧзмиськы. Фронтысь вуэм гожтэтысь чуръёс котькуд адямилэсь сюлэмзэ шымырто. Татын быдэс улон. Йӧскалык лыдӟиськонние фронтысь гожтэтъёс но уж кагазъёс ньыль ар куспын 1000 пала вуизы ини. Историез кутскиз огшоры одӥг семья бордысен, кудӥз вазиськиз вал, соослэн вот сыӵе гожтэтъёссы кылемын, мар карыны соосын луэ шуыса. Прежде чем приступить к реставрации письма, его необходимо накатать на подсвет. Далее мы увлажняем письмо с помощью кисти. Та ӝӧк вылын туж зол бырем гожтэтъёсты но выльдыны быгато. Куд-огез кесяськем, бездэм, лыдӟыны луонтэм кагаз пыроосты но вайо. Соин реставраторъёслэн ужзы капчи ӧвӧл, эшшо дуно. Микалента нимаськись кагазэз, кылсярысь, лыдӟиськонние вутто Японияысь. Накладываем микалентную бумагу, и укрепление будет осуществляться с помощью также мучного клея. Гожтэтъёсты выльдон ужъёсты лыдӟиськонни дунтэк быдэстэ, вазиськисьёс ӧжыт ӧвӧл. Туэ соослы грант юрттӥз. Ми быгатӥмы вормыны ӵошатсконэз, конкурс социальных и культурных проектов, конкурсэз. И вот со конкурслы луыса, милям вуиз, милемлы вуиз грант но, коньдон но, и солы луыса тани туэ куспын ми лэсьтӥмы ини 300 гожтэт. Уникальный проект, малы ке шуоно, сыӵе проектъёс, именно куке физическая реставрация, асьмеос шуиськом, сыӵе проектъёс соос практически ӧвӧл. Гожтэтъёсын семьялэсь ке тодматскыны быгатэ котькудӥз мылкыд карись адями но. Соосты лыдӟиськоннилэн сайтаз электрон библиотекае интыяло. Та дыре милям татын люкамын 100 гожтэт, но ми ещё ужаськом на, малы ке шуоно, гожтэтъёсмы трос на. Ми тыршим котькуд автор сярысь кыӵе ке информация шедьтыны, пӧртэм сайтъёсты эскеримы, но ещё книгаосмес учким. Кылсярысь, тани Коновалов Сергей Еремеевич. Кӧня ке со автор сярысь информация тани татын пыртэмын, тани ачиз гожтэт. Нош кузёослы дуно кагазъёсты нимысьтыз дасям контейнеръёс пушкын берыкто. Соослы луыса гожтэтъёс уно аръёс ӵоже утиськыны быгатозы на. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». «Театральное Приволжье» фестивальлэн быръён люкетаз 20-лэсь ятыр куриськон вуиз. Вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд каремзэс веразы нылпиослэн но егитъёслэн театр студиоссы. Соос пӧлын Ижкарысь нылпи колониысь ИВК театр но. Туэ татысь нылпиос «Любовь шамана» спектакль дасязы. Со кылъёстэк, соин шуггес но, вань малпанэз выросъёс пыр возьматоно. Туннэлы фестивале тямыс ёросъёсысь но кык каръёсысь куриськонъёс вуэмын. Келям ужъёс пӧртэм жанръёсъя, драма но комедиен ӵош вань крезьгуро выжыкыл но. Тодады вайтом, «Театральное Приволжье» ӵектос мийым вордӥськиз. Тужгес адӟымон ужъёс грантъёс басьтӥзы. 500 коллективъёс пӧлысь устоен лыдъямын вал Воткаысь «Юбилейной» культура юртысь калык театр. Удмуртиысь туризмъя 22 ӵектосъёс «Маршрут года» Россия премилэн финалаз потӥзы. Соос пӧлын Сарапулысь чай юон купеч историос, мифъёсъя но легендаосъя выжыкыл тур но мукет. Вераны кулэ, финалэ потэм проектъёслэн лыдзыя Удмуртия Москваен ог радын луиз. Кыкетӥ интыын Башкирия. Вормисьёс быръемын луозы шуркынмонлэн кутсконаз Саранскын. Ӵуказе нуналысен, 20-тӥ коньывуонысен, шаерамы шӧдскымон кезьытскоз, иворто синоптикъёс. Соин сэрен ГИБДД-ын ужасьёс водительёслы вазисько: гужем поглянъёсты толлы чакламъёсыныз воштыны куро. Сюрес вылэ потэмъёслы машина кусыпъёсты бадӟымгес возьыны, ӝоглыкез кулэстыны косо. Нош куазь сярысь верано ке, арня шорысен ини уйёсы термометръёс нольлэсь улӥ температураез возьматозы. Нуназезэ но шуныт уз лу, 1-2 градус котырын гинэ. Быдэс арня сямен зорен ӵош лымы усёз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.